Q'alil jun limb'il te etetz ekyaqil aj wokel eten tuj te aj xluk'b'il ni. Qatza atoqet este tzan tuj qamaq' B'a'aj tuky'i qchman, maxo tetz oqtxi' xjal nnajan tuj te najb'il Ti' U'x. Tzan atoqet etuky'il, b'an tzan tzaj etx'olb'a'. ¿Jateb' aq'b'i ayx? 93 años. 93 años. Tzan tzaj epakb'a' titza' toq qamaq' oqtxi', titza' toq. Mira, aj txelek' formal chi qamaq' tzani. Pero nya'tx a te tek, nya'tx. A te Virgen Magdalena ta chk'ulb'a toj xakjoj, ix chi tzan tata. Toj xakjoj ul chet. Xi kyqani tet ja' matz'et. K'on awet Comalapa chin et, porque te tzi mucho murciélago. Wet wal lok'xchin, lok'xchin. Pues mi chin okik. Inaje chiqa' oxmaj ch'alib's. Tzanij a Piedra Redonda. Ya tzani ux. E jakul iqal pues tzani e jakul. Pero k'on inqi' uk'let xiye. Ya k'on chin ya'jik. Mas wak kykawla' kyib' kyaqil. Wam ti tzaq teyon. Ti' tawal jk'ulu'. Wok chk'ulu' jacalito ti'. Wok chnaja'y. Saqxik tjaw, ya saqxik tjaw. Ya k'on yuwaqet. Ya k'on ti' tb'anej ta. Te txut chaq txut. Ya mucho murciélago. Tzanik xa atqet jin ya. Xon te qnan Magdalena. A tnan te qtat aj nini. A te tnan aj nin Magdalena. Ya. María Magdalena. Jun kypich'omj. Jun el nti' toq kywitlel ma xjalil, ntzan oq ken ajna'l aj park. Tuj amaq'. Nti'l. Nada. Pur tal k'ul toq nikjoj, k'on toq ti' la, hasta xab'an na' toq chi najan cha B'a'aj legítimo teko. Ya. Oj xkab'al chi sib' no, najan tza' chq'aj. B'antik chi qjay tuj, mejor jaj uch qjay, chi qpach. Ax qwitayon tzani, ya que ma xtzul qnan qxol. Ok b'aj chkab'la' chi. Puro tek, puro tek, nti' takan. Na, ya xo chi qul takan. Ab'le' toq aj tb'ay aj nkyenajan, tb'ay xjal aj nkyenajan toq tzan tuj te qamaq'. Tanin chi najan toq tzqan chman, Goyo López. Tej tat tej Rodrigo López, Nicomedes López, Anacleto López, Anacleto, tat Manuel, ya. Ay te qet tzanije. Ay chpawa chib'. Ya chi kaj ten txqan chman, tani kaj ten. No, tziw, tziw qiten, jay, jat ke Julio. Tzi' toq najan. Tzi' toq najan, tzi' najan. Ke ti dia lo qet b'iso', no mkaj. Tzi' toq aqes no. Kol kaj lo aqes ni lay. La' mejor qoqtex la' chet. Txan chman pe noqex. Mankun twan jakul waton, mankun twan jakul waton. Nti' tajo. Ya, hasta en fin, tzi jok ni. Pero tzi jok tat Juan López. Atqe Julio, atqe Julio. Pero ajna'l tistil kyetz este okyi'aj aqes, ¿tzan tpaj nti' a' o tzan tpaj tistil toq? Saber ti' aqes chi b'iso la, como ya wer tzaj chi jo'oj, pues, ax njaw tzi, ax nkaj tzi, ya pues ti' akul chin tzi, ax tzi. Ya, es como kan chi bujuni, kan bujuni. Aqes chi jay, aqes chi ranch, aqes. Waq tzaj tx'an chi tek, aj najan, ya, je', jun we' la, atzej txan ntzani. No la, nti' toq najayon, ya, o ke xa tek, ay qet xi ntzin, ay jiya. Ajá, kye taqna' entonces. Kye taqna'. Ma mo saqnal, puro xjal te fueran. Ay Ángel, ay, ay, ubaine, son taqna'. No son nacidos de aquí, no. Ni jun to castellano, puro idioma este, puro idioma este. Puro, puro idioma este. Pixon etetz, yan ma tzaj etx'olb'a' te tpakb'alil te qamaq'.